Pilakna skangba Nokgipa Isolko mitelna skenga. Ia namgipa chol, namgipa somaiko on·enganina Isol Jihovako mitela. Unigimin da·alde anga pringni na·simangna gital app-ni gimin ra·baenga. Unigimin ia app-ni bimingko minga Wingo app mo. Wingo app-o tangkarangko free kamaina gita da·alo man·enga. Unigimin ia app namen nama. Unigimin gisep gisep anga jakkala. Unigimin anga salantide jakkalja. Indiba gisep gisepo jakkala mo. Unigimin da·aloba free-ko on·enga. Chingna claim ka·e ra·na gita mo. Sakgittam maikena referral man·genchimode 200-ko claim ka·e ra·na gita man·gen mo. Unigimin da·alo na·simangna anga ia namgipa tangka claim ka·e ra·na gita man·aigen. Unigimin na·simang joljol video-ko niangbo, na·simangna maidake sign up ka·na gita nanga, uarangko na·simangna skigen, aro maidake claim ka·na gita nanga, uarangko na·simangna skigen mo. Unigimin na·simang video-ko niaibo joljol. Unigimin na·simang sakanti namtokgen ine bebe ra·a. Anga da·ororode video-ba tarija, aro upload-ba ka·ja mo. Unigimin video tarina bang·a content-rangko man·ja, maikai tarigen mo. Unigimin video tarija donga mo. Unigimin da·alo anga gital ong·e update, app mingsani gimin ra·bajok. Unigimin na·simangna anga video-ko mesoke on·angen mo. Da·o niangbo joljol. Da·ode an·ching apps-ko open ka·baenga. Wingo open ong·baenga. Da·o ian angni phone number aro angni password direct connect ong·enga. Unigimin da·alo na·songna maiko dakna gita mesoka. Anga na·simangna ia new create account ingipako anga na·simangna step mesokgen mo. Da·ode na·simang da·ode na·simangna ia password aro maibarangko anga galat namenga. Da·ode anga na·songna, iano password-ko gapatbo aro iano phone number gapatbo. Iano aro password-ko gapattaibo. Aro ino OTP step-o. OTP step-an ja·mano na·simang ia sign up ingipao step-o. Step-an ja·mano automatic sign up ong·gnok mo, gital ong·gnok. Iano SMS dako sikdepani automatic SMS i·anggen. Uniko na·simang, ino anga na·simangna da·ode ino mo, ino gongchik maikai man·gen chanchina bona, aro ino gongbok maikai man·gen chanchina bona. Anga na·simangniko step mesokgen mo. Da·ode ino, uniko na·simang link ka·na gita man·gen. Uniko na·simang click ka·bo, click ka·e join ka·bo, ta·rak ta·rak da·on mo. Cholko man·mitingrang, free man·mitingrang. Mitela, iasan da·alni video-de, sakantikon. Bye bye.